Chekanyangli ite Jisu yuketsa yo. Ihsa khümchehjüba Abüdongba Jisu Khrista khyang du mütozah anengse ko atichi amüla jüre. Ala tsü hiba anyize langsa Abüdongba yu nyinung shulüm khütoi palu ku ako mükyah müdüm papa la pümkonü Abüdongba te dangkhidangnang yingyaro. Khütoi amüsaba kuyangnü roko longlüm khüdinü Abüdongba Jisu Khrista mübü yaro. Nührü apüm yang Khrista la müi salam hirore. Ihsa nyeba müipi hiba bekhyah Abüdongba Jisu Khrista chahnü amüwanung amüla ngunung dangkhidangnangnü nguchi dikeh wünung. Abüdongba Tsingrangba yu khüdu müchangtaide lümkeh yanung shulüm hila ite aronü Abüdongba Jisu Khrista yu chonu müyamünga tashi Honibar, Budbar ako mübünyü Sunday tashi la Abüdongba yu nyichonü roko nührü apüm te künyangre. Ashibülung mürochenge nührünü kula pümba Abüdongba Jisu Khrista yu yocho nyinü nyichoba ku akang la kukhi la amülung la lango la amüwa amülichi nguyanung epü yudsi alongdi lile. Chongyingnü amülichi khüdu mürokhang la adela ihsa limih kinyebong apüm kha aying yau la palu dunü müza mükinü vali roli rachinungba bekhyah khüdu rochiyale ko ihsa apümnü dhingchehre. Hütsüko ihsa apümnü lümkeh yanung khüdu hita chomüchire. Shomülang Budbar anyize lang hi achangka tsünü Tsingrangba yu khüdu YouTube lanü nührü yang müthehchanunge ako aroba chonutinü la mübünyü Sunday devotional hütsüdu tsü YouTube lanü müthehchanunge. Hütsüko apümnü dangkhidangnang Budbar ko Honibar tu roh-i khüta thsachonü nühnü tu chong ako Tsingrangba yu khüdu nyichonung ashibülung rochehrü nengdang künyangnü ashibülung kula mütozah Tsingrangba yuse hiwünunge. Tongte tsata ko changtanung khürü chürode müthehchanung kohle tange Budbar ko Honibar, Wednesday ako Saturday ashibülung ti nengdang bekhyah khikya shulüm ihsa YouTube lanü mümüthehchanunge. Deobar mübünyü tu tsü ako chonü yudsirüti apüm chichehnung khyanglang müthehchanung dangkhidangnangnü yingyale. Hütsüko ihsa apümnü aroba chonutinü amüsa nyümong tsangnang müko müro lirü, phamüling lirü nengdang ashibülung mürochehrüti nengdang ihsanü YouTube lanü mübünyü Sunday devotional thalinü nyiwünunge. Hütsü chah lakehnü Budbar ko Honibar palu liba müdüm la Tsingrangba mübünü ako dangkhidangnangnü ashibülung rochehrü nengdang ronü Tsingrangba yu khüdu nyiwünung. Hütsü lümkehnung shulüm thali chomüchire. Hiba nyize lang Tsingrangba yu khüdu changtanung azengtacho khüdu throcheh lile. Nüchehcho akhi sangre arüh sangrepü müyalanü sangrepü thüro. Exodus chapter 30, verses 34 to 36. Tsingrangba yunü hita yo lile. Abüdongbanü Mosa te yocho, akhümlichi müipi lanü akichocho khyücheng. Stakti, onika, kalpanam ko müchichi amütsing, hiri yorütanü müchichi külüp. Mütsing ko müsanung mii yorütang. Changsho asong song kangdong ko hütsü shakula hiba yuzeng singdi bete khang. Hiba akhümlichi hi khüdubinü müsa biching Abüdongba yu. Yuchirüti abinü mütozah müwajang. Hilanü Tsingrangba yu khüdu ihsa te Abüdongba Tsingrangba tsü akhümlichi khümnyeba Tsingrang. Akhümlichi atsa, ako hiba akhümlichi atsa tsü Abüdongba Tsingrangbanü khümnyere. Adüzü ihsa yudsirüti nguchi atsa tsü Abüdongba Tsingrangbanü khyünyere. Yutsirütinü khüta kha khujüchonü nguchi atsa nguchiro, yutsirütinü khüta akang lide, Abüdongba Tsingrangba künyangsohnung tsü, lüpcho nguchi nguyang tsü lenge, mahkhang tsüba, choba, nüpala tsü lenge, tuturü nguchi atsa nguchiro, hi apüm tsü Abüdongba jingte akhümlichi atsa, ako hütsü amüwanung Tsingrangbanü khyüchochehba khüdue, ko hiba Bible lanü khyüchehnü, ihsanü nyichonung mükapnung dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü, ihrü khütang torole, langnorole, nü nengsere. Shomülang, nü yu khüdu, nünü khüta akhümlichi thsadaro. Hiba akhümlichi tsünü, ihrünü abi akang du mah tange kula lirü apüm, ko limihla lirü apüm, khüta tsü atsa sohro, ko khüta nü Jisu Khrista yangli müro dashi, akhümlichi atsa khunü, lüpchola nguchi atsa nguchi sohro, hütsü nengdang nyichonung mükapde, O Tsingrang, nünü ihrü nyeba müipi lasih king khang dujang, ako ih tase müze akang, nünü bichingba, nü khehla biyocho süreching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khode, akhümlichi atsa ako yorünang, ihsa apümnü, ihsa afü hi khütang mütsa mürü anyesü, alimihla lirü thsachonü, adhrerü, khingkurü, ako nyeba müipi chah akhümba hi papa papa lile, amütsa mah, tange kanglungrü chah khüta, kanglungrü papa chahnü akhümba papa khümro, hütsü kyo nyitsarü chahsü akhümba papa papa lile. Ako hiri akhümba tsü khürünü khyünyüre, khürünü mükhyünyüre, hütsünü shirütade mahkhang arorüchide, akhümlichi amütsa mükhümsohnung shulüm, ihsanü perfume, mahkhangla spray, papa papa kyonü afüla khare, ako hütsü khu shirütange. Icha akhümba, akhüm khüi atsa mahkhang amütsa kehro hütsü khüdubinü khyüdi pehba, icha khüi spray ihnü kharo, perfume khüi scent ihnü kharo, hütsü du tsü khümrü thsachonü, perfume hisü alang adrong lile, khürü tsi amüla, khürü atsa, khürü akhümnung khütang atsa, khürü la te tsarü müthsaba. Hiri tsü afü khümcho linung shulüm, ako aparü nengdang phamüling müthsanung shulüm. Ihsa kushirü lasü, lang papa papa kulanü, akhüm münang papa papa aphümcho mahkhang lang papa khütang khümre, hiri mükhümsohnung shulüm, ihsanü kula spray lang papa papa khare, ako hütsü khu ku akhümlichi tsüsü khütang tsü sohre, athingtang sohre, ako ihsa apüm tu phamüling müliba künyangnü pümre. Hütsü kyonü, Abüdongba Tsingrangba hi, akhümlichi atsa khümnyüba Tsingrang e, ko hiba Bible lanü ihsanü khütang tsitsa ade khiko, Abüdongba Tsingrangbanü yuzeng singdi khüi khüdubinü müsachehnü, müsanü müthababa yuzeng singdi licho, hütsüba amünyi tsü akhümlichi atsa lang papa papa yorüta asong song kangnü dong. Ako hütsü hiba yuzeng singdi amünyi tsü yobang, hütsüba du Mosa ihnü hütsü amünyi nüro shirünung ako yo lile. Hi khüdubinü ihsanü khidhingde anyichehnung khütang atsa. Mahkhang Tsingrangba hi khüdubinü standard khüdurü, müsa müsa akhüm münang, müsa müsa asükhüm mütüm lala müronyenung ako ihsanü münyichehnung. Tange hiba akhümlichi atsa tsü, adikehlang ihsa te changtacho kyonü, ihsa nguchi atsa. Hiba akhümlichi atsa tsü Abüdongba Tsingrangbanü khyünyüba tsü. Ijenü tu nguchiro, ihsanü tu kharo wi chongwaro, hiri apüm tsü Abüdongba jingte yuje akhehchochehba khüdu tsü nguchinung, atsa langnü nguchinung, athingtangnü nguchinung, ako hütsü apümla Abüdongba Tsingrangbanü ihsa künyang sohre ko ihsa apümnü khütang tsitsa müdhe lile. Khode ahi azengtacho lipolanü dikeh ko achangchi khidhingbarünang. Hütsü bekhyah ihsa langnürü turütinü ta mübü mübüde ko Abüdongba Tsingrangba te chotanung dikehde akhümlichi atsa seyanü ta ke papa, müchichi atsa, ta ke papa, Abüdongba te chota choba, ta mübü atsa mübüde, akhümlichi atsa yokonü, ta mübü mübüchoba, bekhyah apüm la ihsanü, changta nyicho royare. Khode, Holy Land lang irüvacho, Abüdongba Jisu Khrista suroba mütam, ako abi saba mütam, abinü nguchi atsa nguchiba mütam ti thing rachide, hiri mütam apüm la, müchichi ako lüpcho akhümlichi atsa, khütang tsa ta ke papa, khütang tsa münonü yo papa, avara apüm, hütsüba akhümlichi atsa tsa khümchoba, akhümnyanungke, arachinginungke, nyitsarü hajar nü hajar, vali roli ko rachingesü, nyitsarü sa amütsa hi. Tusü mükhümrü, tangi hütsüba kuyong lang, hütsüba mütam la, khai akhümlichi atsa arühnü, nike yobacharo, khai take yobacharo, hütsü khümba tsünü, ihsa lasih king mi tachi. Ako ihsa lüpcho vali roli chomi tu pha müling müliba, rachichoba, ihnü ate tashi lümkere. Hiba akhümlichi atsa tsa, Abüdongba Tsingrangbanü chanye bae ko müthechonü, Israelrütinü chanye tashi, khütang lüpcho la, ako ngunü, hiba akhümlichi atsa tsa bichi rore. Abüdongba Jisu Krista Kalvari khalacha hümkeba, khode abi angize lang müsi longcho, hütsütade khalachanü ticho konü, abi yipso baba mütam tse hiye ko irü hütsüba mütam yang novacho. Ako hütsüba mütam yang nova, lungba amüla khüdu, khütang athingtangnü, arühnü, tati konü lile, Jisu Krista tse hiba lungba cha yipso choe ko yochoe. Ako hütsüba lungba lanü akhümlichi charoba, khümba tsa pa tsa khüdu, ako Holy Land lang vara, adrongnü, hanky, handkerchief, romal, hivanung, ako adrongdrong li hivapa, hütsüla, Jisu Krista yipso baba, longmicha tsa nichicho, yujeba, nyali, hütsüba akhümlichi tsa shala, hanky lanü mütsiba, ihsa limih hilongchinü müvarüte, hiyekoba, changda chachoba, ako akhümlichi atsa hütsü khümchoba, ihrünü mi, hütsüta, hütsüla, nike nü hanky hilongko. Ako hütsü, tu kharoi khüta, tu lanü charo chonang, khamüde, tu khüta nguchi chonang, lung lanü hita rizeba, lung külüpchoa, arühnü nyümong mükhu tongzi chara, o tunang, nyitsarü hajar nü hajar, nyümong khüdu la minü, ni tu ningesü, asusu tu, ke tu rübai, akhümlichi tsa. Ako riri se cheba, khütang tsa ate tashi, mütam atsa, ako athinyanungke, alümsünungke, hütsüba mütam ihrünü nguko. Hiba akhümlichi atsa tsa, Abüdongba Tsingrangbanü chanyereba yoba tsa, ihsanü ala ngichere. Jisu Krista suroba romang. Asisa müthero, arüh mütamba balanü, nya asang rokonü, chiye checho yola, akhümlichi müchichi, akhümlichi atsa ta müpachoba, ihsanü abi suro, bekya lanü akhümlichi bichi müpacho, ihsanü müthelile. Khode Johan thare anya, arüh anya ko asang tsa ihsanü khiting renang, hila. Mary nü Abüdongba Jisu Krista jingcha akhümlichi atsa müchichi tongzi checho, ako hütsünü tsato chonü, khütang tsa müsache chechoe, ako ihsanü tsitsa azingda chola ngure. Jisu Krista nü akhümlichi atsa tsa khümnyereba tsa, chanyereba tsa, khütang müthe linü, arühnü nguchecho. Khode Mary nü hiba akhümlichi atsa tsa Jisu cha tongke chonü müya checho, hütsütade arüh pümba, ku ayonglang apüm, hiba akhümlichi tsanü jingchoe, atachinü jingchoe, ako Abüdongba Jisu Krista azeba tsa alanü ngichenü, langenü, athingtangnü, lasih king aso balanü Krista yu tsa khechochoe. Ako arühnü Abüdongba Jisu Krista ningla nguchi atsa adrong nguchichoba, ihsanü khütang tsitsa azingda chola ngure. Abükyünü Jisu müicho khunü, abükyü licho atsauba kuthsi hitoi penü liyoba choba, tungzinü Abüdongba müsachehjücho, ta hütsütade minü, Judas Iskariot nü la, tuepü kuthsi hitoi müzang akhümlichi atsa thsi atsayo, Jisu chah tongkehchonü, müpüro ako complain roh-i, yochoe ta Jisu-nü. Nührü la lede linung e ta ih la nührü yola lede mülinung thsachonü, nguchi atsa tsü ipete ko i nengdang hiroh-i nguchibae, ako yonü lile Bible la. Khode Mary-nü hütsüba akhümlichi atsa Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchinü müyejücho. Lasihking apümnü Khrista tsü müichoba. Abükyü licho atsaubanü Abüdongba khyang amübü jüba atüzü. Yujeba Khrista müirütinü Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchinung. Mükhakehnung. Abüdongba nengdang, tusü phamüling mülinung. Abüdongba Jisu Khrista nengdang, adela kyako, palümko, nguchi atsa sü nguchi nguchi, kheh bekonung, tsere bekonung ko mülümnung, tange khütoi dikehro hütsütoi ala khakhu jücho. Khütoi Abüdongba khyang jüro hütsütoi akünyangngu. Limih shutsa la mii, ihsanü lümthingde. Nühnü ih müikhanglang, ako ihnü nü müikhangla. I licho atsauba, ihnü nü khyang amükangnü jünung, ako hütsü süsohnü khakehnü mah ta künyangsehnü ihnü nü khyang jünung. Nühnüsü amii khütoi khütoi yochang, tange i khyang hütsüta lijünung. Ako hütsü khakehnü mah, tange atsauba. Nühnü ih müirü tsü, ihnü nü müirü tsü, atsauba, changdarüba. Ako hütsünü amüi tsü ngusohrüba. Khrista müile ko yorütinü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nguchi atsa nguchinung. Abüdongba Jisu Khrista ihsanü müikhanglang abinü, tütsu, tüyong, tünguchi, tücho, tüvü, ako yoba, hütsü apüm tsü he konü nyinung e. Ihnü nü müikhangla, nühnü tu münguchisohnyüro, hütsü ihnü, nü linge mülinge ihnü münguchinung. Tunüo ihnü hütsü nguchide, nü mükünyangnung tsü ba ihnü trarübai, ihnü ringrübai, ako ibu jangjang tsü raserübai. Tunüo hütsü apanü mah ta ihnü nü müicho khyanglangnü, nühnü mükünyaba tsüla ihnü khodesü münguchire. Hütsü kyonü, Abüdongba Jisu Khrista müirütinü, Abüdongba Jisu Khristanü tünguchi ko yoba tsü münguchinung atsata, tütsu ko yoba tsü mütsunung atsata, tüvü ko yoba tsü müvünung atsata, tunüo nühnü Abüdongba müirü tsü, abi nü tsünü ngung tüngu. Nü müyangba, nü müyangtpü tsü, nü ni ko nü nitpü tsü, nühnü müikhanglang, apu mahkhang abükyünü yoba tsü, abükyü ngulang, apu müngulang, ko tu mühle, nyinung tsü atsata ko atsalang, tunüo amüi tsünü jingring jüdarüba, amüi tsünü hütsü rasedarüba, hila i ninü mükünyüronung, hila i nitpünü mükünyüronung, hila i müyangbanü mükünyüronung, hiroh-i thsachola i müyangtpünü mükünyüronung ko münguchinung atsata ko atsalang. Hütsünü khüdunü khüdu jingring jüdaba tsü ala nyichehsohre, khüdunü khüdu müiba tsü ala nyichehsohre. Jisu Khrista te shangrü thsaba, müitaba tsüsü hütsütenü adiu. Hütsüeko, Abüdongbanü akhümlichi atsa khümnyüba tsü, nü nguchi atsa künyüre. Hütsüeko, tu akhümlichi atsa liro, müsa müsa Abüdongbanü la müchiji ta khümnyürübai. Tangi ijenü, kerosene, petrol ta müthehchah khanglang. Ijenü, rangwa mahkhang tunü, akhümnang amütsa ta müthehchah khanglang, Abüdongbanü mükyachochehba hütsü. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengdang, khüta Mary-nü, müi lümcho khunü abükyü licho thsi atsauba akhümlichi atsau jücho, müyejücho hütsü kyo Khrista nengdang, nguchi atsa nguchinung tsü ihsa, yusirüti, anguchinung lile ko ihsanü, Mary chahnü khütang tsü nyechore. Amüi ngusohba tsü, amüi nguchi ngusohba tsü khodesü akosha mühle. Khrista müiba tsü khodesü akosha mühle. Nyitsarü, nyitsarü rükala müitaba himi. Akosha mülikhangla, khüdunü khüdu concern thsaba, khüdunü khüdu langmütotaba, khüdunü khüdu khyang nguchi atsa nguchi, koro atsa lichita, mahkhanglang changta tsuba himi, künyang longphinü, longho ihsa longyap khangla, Khrista hütsüri apüm, chihibong, Tsingrang khyang, khütako ihsanü nguchi atsa münguchinung, khütako mümüinung, khütako hiba akhümlichi atsa, nguchi atsa tsü ihsanü, Abüdongba te münguchinung. Amüi san atsati ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nguchi atsa tsü nguchinung ihsa bekhyah la. Ihsa licho kangcho atsaubanü Abüdongba te künyangre ko changtanung ngusohnung tsü khütang adekhing. Asürünü nguchinung mah arüh tsü. Rangmü kanglungrü ko ning uzanü hütsü nguchinung mah arüh tsü. Amüi tsurü tunü nguchinung thsachonü. Ihsa nyüba müibinü Abüdongba Jisu Khrista yochongi. Abinü künyangba tsü nguchinung atsata ko atsalang epü. Hiba yulanü khütang tsitsa ihsanü nyichore. Akhümlichi atsa khümba tsü ade Bible la ihsanü nyichocho kyo, ihsa nguchi atsa eko. Ihsanü khütoi Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchiro? Ihsanü khütoi amüi tsurü nengdang. Yutsirü müyutsirü chang, tu khisa mühle. Tangi ihsanü nguchi atsa nguchiba apüm tsü Abüdongba khyanglangnü nguchire. Abüdongba Jisu Khrista nü yutsirü tu tsü ala müi mütsamta trodang ko müyutsirü singyathi mübürü la pehjang ako yonü mühle. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchinungba tsü amo anyüh athu tu khisa mühle, sürünü künyang longphinü nguchiro, Abüdongbanü arüh te künyangre, ako ihsa apüm hiba nguchi atsa nguchisohnung khyanglang, Abüdongbanü ihsa tsishehcho eko Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Hütsünü khüdubinü langnürü adekhing ihsa apümnü lede yukheh yuchi ko changta yaba nyitsarü aningkong khüdu Alexander. Tase aze limih apüm la bekhyah khüdula abi yangthsathsaba, abi langnüba pohki limih liroko, ako Alexander nü yoba tsü. Nyüh khüdu nengdang nguchi atsa nguchinung nengdang hita yonü lile abinü hila. Hiba nyitsarü khyang khütoi jünung dekhingro, ako hütsü hochehnü kichehnü nguchireba mah. Tangi ihnü hiba nyitsarü khyang khütoi müiro, hiba nyitsarü tsü khütoi müiro, hütsü aichi ihnü jüre ako yo lile. Abinü yoba choyo yo khüdu roh-i. Hiba nyitsarü khyang ihnü khütoi jünung koro, hütsü toi jünung hütsü mah. Tangi ihnü hiba nyitsarü tsü khütoi müiro, hütsü aichi ihnü jüre ako yo lile. Lang anyüh hi. Apu abükyü chah lingcho shitam hütsü mah. Tangi ihnü apu abükyü tsü khütoi müiro hütsü shitam ihnü jüre. Hütsü aichi ihnü jüre. Alexander nü yoba tsü. Ihsa khyang Abüdongba Tsingrangbanü atsudhre Jisu Khrista khüdu licho akhümlichi akang mübü jübeko. Atsudhre Jisu Khristanü aunü nyümkeh jücho kyo ihsa amüi tsurü nengdang akang mübü akhümlichi atsa jübeko ako chenge Abüdongba Tsingrangba kheh tsa langpümba künyangnü ihsa dhingyale. Atüzü hiba nguchi atsa akhümlichi nguchinung ihsa chahnü longdi yingyale. Ihnü iyakang, nührü khyang khakhu jüjüko, nührünü ih khyang khakhu jü müjünung do, ako khi tangrünü yocho kyo, ihsa apümnü chenge hiba bekhyah, Abüdongba Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchinung bekhyah chibeko. Ihsa kula atüzünü ngasütanü chongyaba tsü ijü müling khümre mah. Ta kurümrü apüm khümre. Ihsanü khütang müru apümnü tsunyeba hongyangsa. Khütang tsü züdong la mahkhang ngu kongcho la, shaka shu kongcho la. Yo chongde, ijü choka müling la, ihsa kukhi du khümreba mah ta ala khurü ko kurümrü apüm khümre ko. Ngasütacho, mahkhang lo hongyangsa chongcho, hi kyoba tsü, apüm. Yanglide la khütang ala yangnung thsanü, ihsa akhümlichi tsü khümre. Rangnü chokala tu chongkyarüba khali akhümlichi tsü lo kubelang chatu berü ko ala khurü kurümrü apüm khümnung tsü kangcho kyonü. Nü nguchi tsü nünü khütang tsü nguchi Abüdongba künyangsohnung tsü khode nguchi atsa nguchiro. Nünü rang nguchirü khali hiba akhümlichi atsa tsü kurüm kushi ko aro lirü apümnü khümrü. Ako arüh nengdang sü müsi tsingsenü, arüh nengdang sü lasih ta chinü, künyangnü, hiba chi atsa, akhümlichi atsa tsü ngu amüwanung ngure. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla hiba akhümlichi atsa tsü ihsa chahnü chürosohnung, ako hiba nguchi atsa tsü ihsa akang lide. Nyümong khüdu dusü Abüdongba jingte nguchi atsa münguchiko likhangla. Ihsa nyüba müipi chünye dinü dikehpü hiba akhümlichi atsa ihsa chahnü khümsohnung tsütale, nguchi atsa tsü ihsa chahnü dikehsohnung tsütale. Ihsanü khodesü Abüdongba Jisu Khrista nengdang yuzi mütsaba likhanglang, nguchi atsa tsü münguchiba likhanglang, rong ihsa nyüba müipinü hiba akang li kutsap akhi kyala, Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa, abinü khyanyeba akhümlichi atsa tsü ihsanü nguchinung mükapnung. Ihsa nguchitila, liliyala, tsabala, chobala, sayingkang lila, amülichi khüdu. Ihsanü khode roro, mülichiro, hütsü Abüdongba Tsingrangbanü khyanyeba akhümlichi atsa tsü hütsü. Kukhila akhümlichi atsa mikhu phong müyao. Hiba akhümlichi atsa tsü thela nyakala, tsuzarü ko turü kalanü müchürosoh. Amü ihsanü tsüti. Ihsa mülungla hiba akhümlichi atsa tsü takehpü khüdunü khüdu chahnü tusü phamüling amütsa akhüm münang müchüropü. Abüdongbanü khyanyeba nguchi atsa, Abüdongbanü khyanyeba akhümlichi atsa du tsü khümsohnung tsütale, ako hütsü ihsa akang lanü, ihsa kukhi lanü, ako ihsa mülung lanü chürosohnung atsata. Amü ihsanü tsüti, bekhyah atsa lede la mülinung, ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista nengla künyang longpi, amüwanungla nguchi atsa nguchi, Abüdongba nengdang abinü tsütaba akhümlichi atsa tsü ihsa chahnü chürosohnung, ako ihsanü limih te yonung. Jisu nengdang yuzi tsarü akhümlichi atsa pochehsohrü tsü ihrü kukhi, iya kang, ihrü mülunge, chünye dinü dikeh, hiba akhümlichi pochehbala, ako akhümlichi Abüdongbanü khyanyeba khüta müsade, nünü langba ba ba yorüta hütsü asong song kang tongpü. Müchichi yo külüpba ikhyang ta müba mübang, ako singdi te tsü ironung, ako ihnünü te chotanung, ako yoba yu khai ihsanü khiko, hütsü kyo Abüdongbanü ihsa chahnü nguchi atsa tsütarü tsü chonü, ihsa nyüba müipi, akang tsü ying te khingdi te nguchi atsa nguchinung, Abüdongba künyangsohnung, aro lirü künyangsohnung, ako hiba amüwanungla ihsa künyang linung mükapnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangbanü mütozah müwajang, adikehlang müthehsohcho kyonü, Budhbar ko Shonibar anyüzehlang ashibülungti nengdang, YouTube la shomülang hi achangka müthehchare, aronung mübünyü dinü, ako chonü, devotional ashibülungti du, yudsirüti apüm yang müthehchanunge, hütsüeko nührü apümnü, dangkhidangnangnü, ihsa apüm amüwanungla nohlüm atsa kyo, ashibülung rochehrünü, palu lithro, mahkhanglang palu liba mütümla, rokonü, Budhbar Shonibar ashibülung la, Tsingrangba yu nyichonung mükapnung, ko, tsangnang müko müro, mürochehrüti nengdang, mübünyü, Deobar, Sunday devotional tsü, YouTube lanü, müthehchonü, wünunge, mütozah, hütsüeko ihsa apüm, hiri nguchi nguyang dilasü, ago ngu wünung, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, tase chingnü, dangkhidangnang, yingsoh nyere, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre, nü amüi, nü chomang, nü yanglilümnü, hiba anyüzehlang, nü yu khüdu nyichosohko, nünü akhümlichi atsa khenyere, nü te dangkhidangnangba tsü, nü chi hiba akhümlichi tsü karore, ako nünü lalingre ba ihrü te yolicho kyo, ihrü nyüba müipinü nguchi atsa nguchinü, Nü Jisu Khrista künyangsohnung khüi nyichoko, nguchikangnü nguchinung nünü ihrü nyüba müipi te dhrongko rüko. Nguchiti thüm ihrü za shotsi te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zehling. Thalinü shirütanü mübünung tsü ihrü khyanglang atsa khangtu yoba jangba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre wa nü lümchoroh-i du tsü. Amen.